Un còp i aviá, Cendroleta viviá dins un ostau magnific. Un jorn, son paire decide d'esposar una femna. Malurosament, la mairastra e li sorastra de Cendroleta son fòrça crudèlas. Obligon Cendroleta de faire lis òbras de l'ostau chasque jorn. Un jorn, lo prince anóncia qu'un bal aurà lieu au castèu. Toti li chatas son convidadas. Malurosament, Cendroleta a pas pron d'argent per crompar una rauba. Urosament, una fada apareis per ajudar la paura Cendroleta. En un còp de bleta encantada, la fada transforma l'uniforme de Cendroleta en una bèla rauba. Pièi, la fada transforma una cocorda en una carròssa e li rata en chivaus. Avant de partir, la fada ditz a Cendroleta que deu se recampar a son ostau a mièjanuech. Tre que lo prince rescontra Cendroleta, s'enamora d'ela. Cendroleta e lo prince dançon ensems. Mai a mièjanuech, Cendroleta cor per se recampar au sieu. Lo prince assaja de l'empachar de partir. Pasmens, Cendroleta capita de s'escapar. Lo prince saup pas monte viu Cendroleta. Urosament, Cendroleta a perdut una cauçadura en davalant lis escaliers. Lo prince pren la cauçadura, pièi demanda a toti li chatas de cargar aquesta cauçadura. Aquela que podriá cargar la cauçadura vendriá l'esposa dau prince. Es lo solet biais per retrobar la misteriosa femna qu'a dançat em'eu. Quand lo prince tròba Cendroleta, la mena a son castèu. Se maridon e vivon fòrça urós. Lo prince ama talament Cendroleta que i aufre de belòi e de flors chasque jorn. Pasmens, en luòga de perdonar a sa mairastra e a si sorastra, Cendroleta lis obliga de travalhar dins son castèu.